Qwaya tuurusta kiba yaabarquskisishi, eekis mba akuraba ay qwatsaskiso kiza. Yeeskiso erma kaakusta ay tukiba ay. Yeefu kaakusta ay tukiba ay. Gaara ayiskis yaabarquskis hissinta pootte. Insuno pinsushish akuris we. Insuna qaysushishi yissittinaka ayinkite. Ushkush dihankiba dihan ayiskiso kiza. Kada pitinkite. Itkishish naakis potsmba nooguskis mbaazqa qayte. Haqma naakiso itkishish yissin programa na attinte. Nyegaba akurabaka programa niskuqa naakiska dante itkis akngambesho woguska atulsmba naakisteno. Imbilita getukiba ay qiitsa asta ispel tukiba tenta kozzamte. Imbilitaka ay tukiba ayiskisishi kaddu imbilitaskis hash tukiba nooguskis kibano mahamte. Yes kaddu yaabuskiso eekishish astaba paaduna kottinkite sansu ushkush atsin kibano mahmba kisteno. Shiifuka uchuba akurte ushkush pelinkibano tasu aasboskiso yiya getinka mahmba kisteno. Nsim taman. Naan gujo ma imbilta. Kadi abel gwa na sansuba. Agiskis ikakiza. Ayo ba ikishuga baka. Awaz nde shinde. Eken nega barasa. Markus nde kote. Diga ka bergi barana. Salam ka magat nu kan beshtekna. Esh ngibe kiza. Bez ga tat ngibe kiza. Na yaku ka lan chat ngiba. Yes ka tekna. Na ite kes kiba. Na sum branu gash. Gulfa. Na falba ha. Yen na eshaqata. Haqa. Kum kiza. Yes nayi. Kasmin kasaba. Haqa. Hain gulbi. Uyam kaya bateno. Uyam kaya ban gulbi na. Na tesi hain usa ba. Yes tesi. Markun titi de. Yes bada de. Yes markun na. Tatus na na iwoga. Kimisa kimte. Na koma gaba. Ibra. Eshe markun titi. Ha sirbe ye ha sirbe ye. Haqa badi kida. Tagin. Yeshi. Na naish wogana. Maragana. Moti. Do na suba qata. Qaish. Na jukwa. Na. Ak ma kiza kata. Na de hambates. Yesi. Yine. Gulbana. Pelamte. Bailaka. Kasamteno. Ishana. Dasdamteno. Yestin. Nqala. Awora ba kepta ba kiyas ni kaba kiyas dashta yete. Bobrush kiyasus. Dabr kiyas na samsi kibatena. Sur kiyas na samsi kibatena. Ikene taqaye kiba tala samsi kibatena. Get am qata ora ba betinka. Wazza komte shallam tute. Fitawrari gar merin getin sumte. Kiyas dash taqayte anza wazza komte harasha wazza komte. Te kiba kiyas tena. Yeska kiba beqatena yeska kiba gestena. Nayi turu babuskis bahila shubeqiyan beshi. Ushkush diankibano kozzamte. Peetina akuris gulfana gaatsutte. Ushkush ayinkibano kozza. Baashukiba kaakusta. Byaqana kaayagata. Geesuna eekis gaatsutkibano. Yiyateno getinko. Ushkush kozn. Na nsum Shimelis barang get. Nyegaba gobi matala angalat kai. Kaaba no ngemba kaido yes taqaito ago mbar ngibara shish ngitena. Yes yirbe ne sagrun be nak nak mara kalbus nde ndi ambe na ma ma tus ngibatena. Usu tus mbaqaite ma bak diang te foto. Us da ba kwa da na on na mbai la na duk akai gem tetena yesan dabus ndu. Shina da kaito da tu somba kai da. Gulfas get. Na oi ma ma fu mana tuso bana tena. Yes taqaite aqo ala na kis na su isa kisa get ku baran tus mbaka ke yes taqaite na o. Na su qaba yis na kura ba kwa da shi. Na o pelin te tusa gem tetena do na ye gatsu kiba ya abdiya kai tena pelin tusa. Abbatte iti goldus. Petar zaut na ito. Kich'ish gaawuk ayx'ukuba, kabachawuk ayx'ukuba, wokista ayx'agat, girakkayo, kashkuskayo, turkiyaq'e, geeco, daro, ayo, wopne, nto, yitsi. Iya genno, nag yini sila, ayto site yabe. Nsum digit kaawun geto. Asi, do, mabka, mabka, mabka. Uyi, yar, do, yar sishtena yisi. Isin yarsish, t'ayinake, bashkiza, bash do nakisa, ye utra saqata, funukot mizaz. Has ni alsin qata, ito naakis bat foota? Has ni alsin qata, ito naakis, has kisa qata, mullo kalfats. Ke gidaka yaabat atsku, yaabat koshku, isat kaba gidaka yaga beshtena. Yes uy maabka, yiraga ish tabkiza, naakis tabkiza, yesat nde ishkis, naakish bootana gisham bayga beshi, ya mesh gatsn, yesat ntena, para wokiza, turte sakumba, para sukiza, yesat nska, asnat zaba. Ke ay qeexa qata, xayab kiza, geesu kiza, geesu attinte, haaskan sana qata, ay qeexu, yeesishtena. Yeeyin peyti, yees baabus, yeeyin bay, peyti isfelxu kuba, mashkar isfelxu kuba, gaachu gebzu, gannaka isfelxu kuba, madakamka, ke gaachu gebzu, yees kalb, yeeska isfelxu kuba, yeeska isfelxa baka, do yeeska deda dezu xabaka, yees gebzu ista qabxu, es ista qabxu, isfel xabaka, gulfaka ay xabaka, yakun kya, kyaskab xabaka, gulakn wadat, xatakn wadat, wasakn wadat, germis naayiskn wadat, kyas dimakn wadat, kyas gasalkn wadat, fitar balay wadat, yeeskisa fel xaqat. Kakat ki charash gawok wadat, kabacha wok wadat, yeeskisa fel xaqat. Do yeeska turi choqut, ya qoy kixu, ista wo, ista dirakom, ista shoku, ista dirakom choqut. Do magata tabaka, do eqmosa ista ship, do keshin kay, gira kay, do kyas diru xabaka, turus yaxa choq, gwatna xoox, udu xooq, uqus bakashka xoox. Imbilta akuris gulfaka, aste is ayxu kiba gemte naakis gem, ye yateno gexnko, ushkush kiba tatsuno, Naayi turuba buskiso, ushkush xusumba micambano, kozumba kisteno. Yes, Naayi ay ayxu ba giza qa, diggisa giza ayxu. Iska say, ye qayxu ki. Yes, diggisa giza, diggisa nay. Yes, na on ti ta beshtana qo fel nte xuus shinashin. Ishi ha saqa xanqa. Hay isniz gexo. Hay xanqish gexo. Hay kaddutena. Kub uchu qeha. Do nfelamba. Isiyedes. Hezqa yakwa taago shipn. Kaddo shipn maqa. Naakish utmut ba ayna. Wor ndemin ga ingizabes. Ay ijdatu kizaba, shin alqo ijdatu. Qaaqu, shombeqet kiza, shombeqet ijdatu. Shaashu, at shaashu kiza, yestaqa ijdatu. Erbin kiza kosi feltu. Anyar kiza sfertu. Nyaku, nyakinka, nyakuska, yeshte iqishu qata. Yeskis feltu. Ke yefu foota qata, isfeltu. Ye foota qata do naayika hala sege misna ki yesketena. Hala sege mu ye is yeskampel ntene, ina ngisa. Yeskampel. Tatsuna asu boskis ekis mahmbosta, Naayi qwaxana sesinkiba abalasa ofute ushkush kesambesh wosuna mahamte, sakute, say doduskiso, yese santa kiba qwaxaskis bata, turuba buskis dafa qayte, hashu tatsuna ushkush komtegan besho, yiya gexnko wosuno mahmba kisteno. Zagona kura ga nakmba qay uskus baila ta ofsuna. Cadus nde uskus opmbesh yisin gem. Yes, taqaito, uskus op me shishta. Ye kibano girbe gem kibana. Ya mang kibana si saga gemte. Ya bis aga naakis mbos ka ya bisi. Dia amba tena akur sinde is manki. Yes, ish, yes, uskus tatso bana kesinde. Diang tena gem kibana uskus tatso te tekin beshi sinde nang. Yes, chama nok na arku nok tena gem nang kiba kis. Yes, uskush akura ba nok tena. Yes, taqaito, uskus markin kutuka uskus sambesh. Yes, baila ke daba nogi. Kiba qwata akura ga qwadash. Ye dodusho dodu isa kama qwadash. Yes, markin ka itiyo na isa akura. Na ona qa asta qa fel nisko bana tana. Tanga ba isna em fel kubmina nom fel. Yes, ka fel nisko bas kisa fel niskam besha ko na inchi tasu kisa. Yes, qwadash che itiyo na isa akura gata na i saru gata bas. Saru na kalbusish. Yes, a felinte mula sa isnis kumbesh. Imbilta kiza, imbilta na felint usumbesh incho wana tana. Seeda dusocho mamba mica manas mambesh. Naga kubmina kirsasa. Iska uchuna zura kursinde uchuna guda kursinde isa tambesh. Dodish tamarsen gibatena. Utatana kalbisten kibatena. Yestena maraja. Ututabaka wogustaba Naayi edu programana aidut bata kite akmba yaabe. Haase ziyaxa itkishish pootsin kite naakis akmba programa yes micamba is akurabaka. Niskuqa naakiska dante itkis akmbesh. Yaasu woguno atsin kite. Kyahaba Naayi edu programaka dante itkis akngambesho. Woguska atulsimba naakisteno. Faytin naakis qoyash akuris.